Eh, syuting. Oh, syuting. Syuting ini, syuting, syuting. Bah, syuting ini Arpi bernya. Ah, sombong juga. Dia akan putra. Bapak Raya Arpi. Eh, syuting ini bernya. Soalnya mau nggak menjadi dong mati berapa? Beranya, eh, syuting ini. Tum kena tutu, eh, tum kena tutu. Nang kampil panton labu, rang kena rangang, pisang cangang segot perlon. Ho rega, rega, rega bi. Pikir-pikir sekejap, hile, hile. Bang Sulinge, hoy alingang, lingang, Bang Sulinge. Hoy alinge, linge, Bang Sulinge. Hoy alingang, lingang, Bang Sulinge. Barunya ya? Banyak, banyak, Pi. Banyak, Arpi. Ningko si pane we, di kita punya. Si pane we, banyak siapa? Banyak, Batak. Tau ni mo iya tani pemata. Lo mere permen. Sudih ni atiku mengekor kita. Tebang. Foto bang syuting. Ana si gerak. Arpi gerbang kok ke penonton begitu banyak.